Chéma ko'ápe che ayvúta sobre ore reko, mba'éichapa ore ko'ápe roiko, mba'épa rosufri araka'e jypýrõ ko'ápe roju hag̃ua. Ha'éva che amombe'úta ko'ág̃a pavẽ pendu hag̃ua, mamo mamo tekoha rupi pendu hag̃ua, che ramyminokuéra. Chéma che rery juruápe Gerônimo Kunumi Vogado. Ambohasáta pendéve ayvumi pavẽ pendu hag̃ua. Mamo mamo jaikomiha rupi, tove péichami katu tata jaiko. Ani katu ñande reko jaheja, ani katu ñande reko japoi, ko ha'éma añete ñande repy'a, che ramyminokuéra. Ko ha'égui iporãve va'erã ndaipóri. Ha rire ko ñande rukuéry oheja araka'e ñandevýpe mba'éichapa jaikomi va'erã. Ani jaje'aiterei juruakuérire. Juruakuéryma añete ha'ekuéry oheja voi araka'e, opa mba'e ome'ẽmba chupekuéra opytáva ko yvýre. Ha ñandéma oheja ñande só jajeroky'i hag̃ua, só ñañombovy'a'i hag̃ua opýre, opy rupi, che ramyminokuéra, jaiko'ihápy katu ha'eve va'erã. Ha'éva che ambohasa pendevýpe ko'ág̃a ramo. Jypýrõ ore ko'ápe roju, ndaoreretái roju ápe. Ha ko'ág̃a katu oreretáma, oĩma família, che ramyminokuéra oñemoirũ'i va'ekue ja oguerekóma ta'y'i, oguerekóma tajy'i, ha ja oreretáma ko'ápe. Péro upeichave reve ore péicha ore roiko. Che ndaipotái, che ramyminokuéra, ñande rekógui jaheja, ñande reko ani jaheja, ani japoi ñande rekógui. Che ha'e va'e ajerure. Chéma ndapoimo'ãi, che ajeroky. He'iha rami ko Tupãkuéra jepe opu'ãma ramo che ajeroky. Che añendu chupekuéra. Ha'e rami jaikóvy ha'éma añete iporã va'erã, che ramyminokuéra. Che ha'e va'e ambohasa pendevýpe ko'ág̃a ramo. Ko'ág̃a katu jarekóma, yvymi jareko, ñande róga rupi, ñande rogaypy rupi jareko ñañemitỹ'i hag̃ua, ñande ra'ykuéra, ñande rajykuéra ñamongaru'i hag̃ua oĩmba rei ko'ág̃a ápe. Upéva ñande rehéntema, ñande ñañemitỹ'i va'erã, ñañemitỹrõ mante jakaru'i va'erã, ha'e rami jaikóvy ha'éma iporã va'erã, che ramyminokuéra. Pavẽ pendu hag̃ua che ha'e rami che ayvu. Jypýrõ ore ko'ápe rojecha vai, mba'éichapa ore ko'ápe ndipói avati, ndaipóri mandi'o, ndaipóri jety, mba'eve ndipói ápe ore roju hague ko'ápe. Máke fazenda ko ojejogua orevýpe roikomi hag̃ua ko'ápe. Ha'eguépy ko'ág̃a ore roiko. Ko'ápe che ra'y oĩ, oĩ che rajy ména, oĩ che rajykuéra. Ha meme ore ápy roiko. Ha'e oĩ avei rojecha vai hague, roheja ore rekoha, mba'ete'a y ojejoko, Paraná ojejapo represa, he'iha rami juruakuéry ayvu, ha'épy katu ore rekoha ojaho'ipa pe y. Ore kokue renda'i jepe ojaho'ipa, ha upépe ore roiko achypa va'ekue. Ha ko'ág̃a ramo ha'éva ndoikovéi, porque mombyry voi roĩ ore Paranágui. Ko'ápe ore kokue rendami, ore róga rendami, upéicha ore ko'ápe roiko. Ha'e una parte, ko'ág̃a ramo juruakuéry, mba'eichaitépa ha'ekuéry oipota jaiko. Oĩma juruakuéry ndoipotái japoi ñande rekógui, ndoipotái ñande jerokýgui japoi. Ha'éva che ndapoimo'ãi, ni ha'ekuéra he'i'ỹre che apensa voi, che ndapoimo'ãi. Kóa ko che ropymi ajeroky. Che ramyminokuéra sapy'ánte oupa ko'ápe, ha'épy ore ha'e rami rojoguerovy'a ko'ápe. Ha una parte, juruakuéry vy'a, ha'évama nda'evéi. Juruakuéry omboapýva nda'evéi avei. Umíva ñande rereko achypáva. Omoĩ vai ñandéve ñande rekoha, omoĩ vai ñandéve jaikomiha, ñande róga renda, ñande kokue renda, ndajaikovéi tranquilo ha'éva, ha'épy jajepoipa ramo. Ha'éva jahejamimíke, che retarãkuéry, juruakuéry vy'a. Juruakuéry omboapýva jaheja'íkena, che ramyminokuéry. Ha'e ramírõ mante ko ñande reko imbaraete va'erã. Ñande reko ani ñamokañy. Ñande reko ani jaheja, che retarãkuéry. Mamo mamo pendu hag̃ua che ayvu ko'ág̃a ramo. Namba'epotái avei che pende rekuéry, pepu'ã'íva, pe rupi peikóva, mamo mamo tekoha'i oĩha rupi namba'epotái avei che. Ha'e rami rupi che ayvumi ambohasa pendéve, pendu hag̃ua mba'éichapa. Mba'éicha jaikórõpa ha'eve va'erã ñandevýpe, mba'éicha jaikórõpa nda'evéi va'erã, ha'éva che aipota pejopy, che ramyminokuéry. Oĩ chamoĩkuéry, chéma chamoĩ ko'ápy. Che ramói he'i chevýpe, porque heta che ramyminokuéry oĩ. Ore ko'ápy che ra'y reve roiko. Ore ndorohejái ore ropy. Ore ndoropoíri ore jeroky, mborai ore ndoropoíri. Ha'e rami rupi py ndajahechái gueteri mba'eve. Mombyry mbyry rupi mba'épa Tupãkuéra ojapo. Heta va'ekue rire mba'épa ojapo pehecha va'erã. Ha'e ramigua, ani ha'e ramigua ñanderupytýva ja'e rupi jajeroky va'erã, ja'e rupi ñañenduka va'erã. Ko Tupãkuéra opu'ãma ramo. Porque Tupãkuéra mba'emo ojapótarõ ndasykuéi ojapo hag̃ua. Ág̃a ramo ñanemboasy gueteri, ñanemboasy'i gueteri jaiko péicha yvy vaíre ñapu'ã'íva. Ñandere oma'ẽ gueteri Ñande Ru yvategua. Oma'ẽ gueteri ñandere. Ha'e ramigua rupi che amombe'umi pendéve, ha'e chéma ko'ápy chamoĩrõ ajekuaa. Heta va'ekuére jepe che chekuaa chamoĩrõ ko'ápy. Ha'e ramigua che amoñendu ko'ág̃a ramo pendevýpe. Jypýramo ore ko'ápy roiko asy. Mba'éicharõpa ore rojerova raka'e ko'ápe? Mba'épa oiko raka'e ore rehe, ore rekoha rupi? Por causa que juruakuéry omboty, ore róga renda jepe ojaho'ipa, ha'épy roiko asypa. Ha'e rami ojehu va'ekue, ha'e ramivy ma ko'ág̃a ramo ore ko'ápe ore roĩ. Ko ha'e ñande ropy, ko ha'e jajerokyaty, ha'e rami oĩ. Che ha'e va'e amboasa pendevýpe, pendu hag̃ua. Pavẽ pendu hag̃ua. Ñande ndajaiporúi va'ekue, ndajajokuái va'ekue tractor, más que jakopi, ka'aguy jaity, mamo jaikomiha rupi, jakopi, ha'égui katu japy, ha'égui katu ñañotỹma, yvyrakuápe ñañotỹ va'ekue. Ha ko'ág̃a rupíma ñañotỹ ope máquina-pe, ijakásope cha avati umía ndoikói. Ha mba'éicha oikóta? Ha'ekuéra voi no, he'ia rami nomboyguáirõ, ni juruakuéra heta voi oñemitỹ por alqueire oñotỹrõ jepe, cháke ndokyvéirõ ndoikomo'ãvéi. Ha pono umíapy ore rojerure Ñande Rúpe. Primero ore roñotỹ va'erã, roguereko avati morotĩ, roguereko avati tupi, roguereko manduvi, habilla, arroz, umía roguereko. Primero ore roñotỹ hag̃ua ápe romoĩ péicha romotĩmbo hag̃ua. Ha upéva Ñande Ru ja ohecháma oĩ mba'épa hína. Roguerojeroky, roguerosapukái Ñande Rúpe. Upéicha ore ko'ág̃a roiko. Upéva ore rojapo voínte. Cada año upéva ore rojapo upéva. Romboysapy ja'éta péicha. Ygary rykue romboayvi péicha pe semilla-re, roñotỹ va'erãre. Romboayvipa ha roguerojeroky. Upépe katu roñotỹ rire peteĩ 4, 5 día haguépe ja okýma osẽ hag̃ua pe avati. Péicha hína ko'ág̃a. Ha juruakuéra katu nahániri, ha'ekuéra katu oguereko voi osẽ porã hag̃ua, pero mediante okýnte aiko osẽ chupekuéra. Mediante oñotỹmba, ha upéi katu oky ha ja osẽ porãma semilla, nda'éi, nda'éi ha'ekuéra ojapóva. Ha upéi katu ha'ekuéra tuichapámarõ hína katu ombohasa pe veneno okakuaa porã hag̃ua. Soja ramo upéicha, hi'a porã hag̃ua ombohasa péicha veneno. Ha ore nahániri, ore ndoroiporúi hína. Orekuéra ore ndoroiporúi hína. Osẽ porã va'erã voínte, porque Ñande Ru oma'ẽ, Ñande Ru oñangareko pe roñotỹmi va'ekuére. Upéicha hína ko'ág̃a. Upéva la che amombe'u avei ko'ág̃a pendéve jevy, ñañemitỹramo ñanemandu'árã voínte Ñande Rúre. Nde rérape añotỹ, tovéke tosẽ porã'i. Taijaje porãke ko ahecha moĩva nerembiechápy ja'e va'erã, ja'e ja. Upépe ha'ekuéra ohecháma. Upéicha hína. Ore umívagui ndoropoimo'ãi voi, umíva ndorohejamo'ãi ore. Siempre ore rojapo.